Seo agaibh sgeulachd MhicBheatha le Shakespeare agus ar cleasaichean, Calum agus Sean. B' e saighdearan a bh' ann am MacBheatha agus a charaid Banco. Aon latha, às dèidh dhaibh a bhith ri cogadh, choinnich iad ri trì bana-bhuidsichean agus thuirt iadsan, "MacBheatha, 's e rìgh ùr na h-Alba a th' annadsa." Sgrìobh MacBheatha litir gu bhean ag innse seo dhi agus bha ise uabhasach toilichte. Thuirt i dhi fhèin, "Mas e rìgh a bhios annasan, 's e banrìgh a bhios annamsa." Thàinig an rìgh, Rìgh Donnchadh, a dh'fhuireach còmhla riutha agus thuirt a bhean ri MacBheatha, "Murt an rìgh agus an uair sin bidh thusa nad rìgh." Bha iomagain air, ge-tà. Cha robh e airson a mharbhadh, ach bha e cuideachd airson a bhith na rìgh. Mu dheireadh, roghnaich e a dhèanamh. Nuair a bha Donnchadh marbh, b' e MacBheatha an rìgh ùr. Ach bha e a' faireachdainn ciontach, agus bha eagal air gun obraicheadh a charaid Banco a-mach dè rinn e às dèidh na bana-bhuidsichean a chluinntinn. "Feumaidh mise Banco a mhurt cuideachd gus nach bi fhios aig duine," thuirt e, agus dh'iarr e air cuideigin eile Banco a mhurt. Ach fhathast, cha robh MacBheatha toilichte. Bha e a-nise air dithis a mhurt agus bha eagal air gum faigheadh daoine a-mach. Aon latha, chunnaic e taibhse Banco agus chuir e eagal a bheatha air. Chaidh e air ais gu na bana-bhuidsichean is dh'fhaighnich e, "A bheil mi sàbhailte?" "Na gabh dragh," fhreagair iad. "Bidh a h-uile càil ceart gu leòr." Chreid MacBheatha sin. Gach oidhche, bhiodh a bhean a' coiseachd na cadal. Bha i ag iarraidh a bhith na banrìgh, ach a-nis bha ise a' faireachdainn uabhasach. Bha fios aice gun robh e ceàrr daoine a mhurt. Aig a' cheann thall, bhàsaich ise, fhuair daoine a-mach gun do mhurt esan an rìgh agus chaidh esan a mharbhadh cuideachd.